ma di hita saluhutna. Punguan na hinaholongan, andorang masuk hita tu parpunguan kategorial seksi parompuan sadari on, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite na marende hita sian Buku Ende nomor 645, ayat na parjolo. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, na mangalehon di hami las ni roha dohot hahipason. Taruli hami ale Tuhan di ragam ni angka pasupasu na nilehonMu tu hami ganup seksi parompuan. Nuaeng mangarade ma hami laho manangihon hataMi. Mian ma Ho ale Tuhan di bagasan roha dohot pingkirannami. Marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami, martangiang hami tu adopanMu. Amin. Tabuka ma turpuk renungan di hita di parpunguan seksi kategorial parompuan, tarsurat di Evangelium Mateus, bindu 25. Mamungka ma i sian ayat na parjolo sahat tu ayat 13. Hujaha hami ma tu hita saluhutna. Songon on ma tarsurat disi: Umpama taringot tu anak boru na 10 i. Disi ma tarpatudos harajaon banua ginjang i tu 10 anak boru, angka na borhat manomunomu pangoli i, masiboan parpalitoanna be. Alai na oto do na lima sian nasida. Na pantas marroha do na lima. Ianggo angka na oto i, deboan do nian parpalitoanna. Alai ndang mantat miak nasida. Alai anggo na pantas marroha i, deboan do miak di inganan i rap dohot parpalitoan nasida. Alai di na leleng so ro pangoli i, maondokondok ma nasida sasude, laos tarpodom ma. Alai tonga borngin i, adong ma na joujou: Na ro ma pangoli i, hehe ma hamu manomunomu. Jadi hehe ma angka anak boru i saluhutna. Dipature be ma parpalitoanna. Dung i didok angka na oto i ma tu angka na pantas marroha: Lehon hamu ma tu hami deba sian miakmuna i, ai na mintop ma palitonami. Alai dialusi angka na pantas marroha i ma: Ndang sae ma on di hami dohot di hamu. Tu angka panggadis ma hamu laho tagonan manuhor di hamu. Alai di tonga dalan i dope nasida laho manuhor, nunga ro pangoli i. Jadi bongot ma angka naung hobas ian rap dohot ibana tu hasampuran rea i, dung i tarsordak ma pintu i. Alai ro ma sian pudi anak boru na lima nari, angka ninna ma: Tuannami, ungkap ma di hami. Alai ninna ma mangalusi: Situtu do na hudok on tu hamu, ndang na hutanda hamu. Antong jaga ma hamu, ai ndang diboto hamu arina manang sadiharina. I do ianggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ra jotjot do tabege umpama on taringot tu 10 anak boru. Dipake Tuhan Jesus do umpama on laho mangalehon di nasida pangantusion taringot tu harajaon ni Debata. Tardok ia di umpama i, Tuhan Jesus i ma songon sahalak pangoli. Dungkon ni i hita siseanNa dibagi gabe dua horong, adong ma na pantas marroha, alai adong ma muse didok di hata Bibel na oto atau lima gadis yang bodoh. Dungkon ni i pesta pernikahan na didok di umpama i, i ma songon harajaon ni Debata, surga, kemenangan surga pada setiap orang percaya. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, dipake Tuhan Jesus do adat Palestina na masa atia i di umpama on. Ala di nasida molo pajongjong pesta parpadanan dipatupa do i di borngin ari. Jadi ketika malam hari mereka akan melakukan sebuah pesta pernikahan. Jala tugas ni 10 halak parompuan on i ma laho manomunomu pangoli. Jadi tugas mereka sangat jelas, yaitu untuk menyambut mempelai laki-laki untuk masuk ke dalam ruang pernikahan. Jala na menarik marhite umpama on gabe sada perenungan di hita, inang, dipangido do asa hita gabe sahalak ina na marpantas marroha. Na pantas marroha, lima wanita yang bijaksana. Kita diminta dalam renungan hari ini asa gabe parompuan na pantas marroha ma hita. Nuaeng sungkun-sungkun, songon dia ma asa boi hita gabe sahalak ina na pantas marroha? Na parjolo i ma di bagasan turpuk on didok ingkon boi do hita bertanggung jawab di tugas na pinasahat tu hita. Lima orang wanita yang bijaksana itu melaksanakan tugasnya dengan baik. Mereka tahu tugas dan tanggung jawab yang harus mereka lakukan, sehingga mereka membuat persiapan mereka, minyak mereka. Jadi mereka tidak mau terlena, tapi mereka sungguh-sungguh bertanggung jawab. Sebagaimana tugas yang mereka terima, maka itu yang mereka lakukan, mereka persiapkan. Na parjolo asa gabe ina na marpantas marroha hita, inang, mari kita menjadi orang yang bertanggung jawab akan tugas yang diberikan kepada kita. Tanggung jawab kita ada banyak, mungkin saja mendidik anak-anak. Mungkin saja kita memiliki tugas dan tanggung jawab saat ini untuk boleh memenuhi kebutuhan-kebutuhan bagi anak-anak kita. Atau tugas dan tanggung jawab kita lainnya adalah untuk membekali anak-anak kita mengenal firman Tuhan. Asa gabe ina na pantas marroha yang bijaksana, mari kita melakukan tanggung jawab kita dengan maksimal, dengan baik di tonga ni rumah tangga, di dalam keluarga kita masing-masing. Tentu kita sebagai seorang ibu, sebagai seorang perempuan memiliki tugas dan tanggung jawab di dalam rumah tangga kita masing-masing. Mungkin mempersiapkan apa yang dibutuhkan di tengah keluarga. Atau sebagian di antara kita ada yang harus sambil bekerja juga untuk memenuhi kebutuhan di tengah keluarga. Apapun itu, na pasti, molo nunga adong tanggung jawab di hita, taulahon ma i. Mari kita kerjakan dengan sebaik-baiknya. Seperti lima orang wanita yang bijaksana itu. Mereka membuat dan melakukan pekerjaan yang mereka terima dilaksanakan dengan baik. Berbeda dohot lima halak parompuan na oto i. Mereka melakukan, tapi mereka tidak tahu apa yang harus mereka persiapkan. Sehingga ketika pangoli i ro, tarsordak ma pintu i dan mereka tidak bisa masuk. Kesempatan itu tidak ada lagi. Kesempatan yang kita terima saat ini untuk menjadi seorang ibu, menjadi seorang istri, apapun itu yang kita terima saat ini, mari kita lakukan di dalam penuh rasa tanggung jawab. I ma na parjolo. Alai na paduahon, asa gabe sahalak ina na pantas marroha hita. Secara khusus na niondolhon di turpuk on, supaya kita bersiap-siap untuk menyambut kedatangan Tuhan kapanpun. Karena tidak ada satu orang pun yang tahu kapan kedatangan Tuhan Yesus kedua kali sebagai hakim atas dunia ini. Tuhan Yesus mengatakan, malaikat tidak tahu, Anak pun tidak tahu, tapi hanya Bapa dalam kerajaan surga yang mengetahui kapan hari yang akan ditentukan di mana Dia datang sebagai hakim atas dunia. Atau molo ndang taboto, amang, di hita saluhutna, inang, kalau kita tidak tahu kapan kedatangan Kristus kedua kali, maka yang diminta kepada kita adalah bersiap sedialah, berjaga-jagalah. Jala hata na nidok ni Tuhan Jesus, berjaga-jagalah, jotjot do on tarbege di kitab Perjanjian Baru. Kalau kita ingat, ketika Yesus mau berdoa ke Taman Getsemane, ketika Dia meninggalkan para muridnya, Yesus juga berkata kepada mereka, "Berjaga-jagalah dan tetaplah waspada. Janganlah kamu jatuh ke dalam berbagai pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah." Ina na pantas marroha, i ma ina na olo, jala ina na rade rohana laho menantikan kedatangan Tuhan kedua kali, berjaga-jaga senantiasa. Autokritik do on di hita, inang, bagaimana supaya kita senantiasa rade rohanta manomu-nomu haroro ni Jesus paduahalion. Jala unang paimahon buti, alai ingkon hobas mangula jala tongtong jaga, asa boi nasida jala hita saluhutna masuk tu harajaon banua ginjang. Kita diajari, bila kedatangan Yesus seperti pencuri pada tengah malam, pada malam hari, yang tidak tahu kita kapan kedatangannya, tapi kita sudah bersiap sedia. Kita sudah mempersiapkan hati dan pikiran kita. I do umbahen, molo memang rade do rohanta, kita selalu bersiap sedia, maka tidak ada istilah kita takut pada kematian. Karena kita sudah mempersiapkan diri kita untuk berjumpa dengan Tuhan. Alani i, di hita saluhutna, tarlumobi di tonga ni kondisi COVID-19 di bagasan partingkian on, mungkin banyak di antara kita menjadi lengah beribadah. Marhite ibadah online na pinatupa, jangan-jangan banyak di antara kita yang akhirnya menghiraukan, tidak menghidupi ibadah lagi. Molo na somal, pajumpang do hita, marguru ende hita saluhutna. Tapi sekalipun kondisi ini terjadi, kita tidak boleh lengah. Boi do hita marguru ende. Sasahalakta di ganup bagasta be, kita boleh bernyanyi terus, seolah-olah kita juga berjumpa dengan teman-teman kita. Lalu kita harus tetap beribadah, walaupun kita tidak berjumpa di tengah bangunan gereja. Na pasti, unang ma gabe lemba hita. Janganlah kita menjadi lengah, tapi kita harus terus siap sedia, waspada, mangarade hita manomu-nomu harorona i. Kita tidak akan pernah tahu kapan datangnya. Dan jangan sampai ketika Tuhan datang, pintu itu tertutup. Tarsordak ma pintu i, dung i masuk hita, mangido asa dohot hita tu hasampuran rea i, dung i didok Tuhan Jesus i ma, "Ise hamu? Ndang hutanda hamu." Hansit nai. Dan itu sangat menyedihkan. Dan tidak ada kesempatan kedua di sana. Oleh karena itu, mari kita benahi hidup kita sekarang. Ibadah kita harus semakin baik. Lam ringgas hita martangiang, lam ringgas hita laho mamodahon angka ianakhonta taringot tu pangajaran na denggan i. Jangan sampai kita lengah karena situasi apapun. Terlalu nyaman karena harta yang kita miliki, terlalu nyaman dengan jabatan yang ada pada kita, terlalu nyaman dengan kondisi yang ada sekarang, tidak. Kita harus terus siap sedia, berjaga-jaga menantikan kedatangan Yesus kedua kali. Di hita parompuan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, mari menjadi ina yang bijaksana, na pantas marroha, bertanggung jawab, tetapi yang kedua, selalu berjaga-jaga dan bersiap sedia menantikan kedatangan Tuhan. Dipasu-pasu Tuhan Debata ma hita saluhutna di ganup keluarganta be. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, na mangalehon di hami las ni roha. Jala nunga sahat barita na uli di bagasan ombas on di tonga ni parpunguan nami seksi parompuan di ganup inganan nami be. Ale Tuhan, ajari ma hami gabe ina na pantas marroha, gabe ina na bijaksana, na jamot hami di ragam ni angka tanggung jawab na pinasahat di ngolu nami ganup. Jala gabe ina na marpantas marroha hami, i ma rade managam haroro ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus paduahalihon. Tarida ma i Tuhan marhite parbue ni ngolunami, sian angka ragam ni na niulanami, denggan hupatupa hami, jala denggan hami Tuhan, laho mangula angka ulaon na pinasahatmu tu hami ganup. Ale Tuhan parasi roha, asi roham di hami. Nunga masihol situtu hami pajumpang dohot angka dongan sahaporseaon di tonga ni huriam. Asi roham ale Tuhan, di tingki na uli na denggan dilehon Ho ma tu hami partingkian laho pajumpang di tonga ni huriam. Asa boi ma Tuhan malum saluhut angka kondisi di tonga ni portibi on ala ni COVID-19 na masa di tonga ni portibi on. Asi roham ale Tuhan, sahat di Ho ma ngolunami. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami, martangiang hami tu adopanmu. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite na marende hita sian Buku Ende nomor 342 ayat 1, jala tapasahat ma peleanta. Tatutup ma parpunguanta, martangiang ma hita. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluhutna.